Shvngbe svng pàmvrà wv̄nge. Dèni nø August shvla 5 ni lvbán vshø̀m ni dòng taq tuq rashà. Dèni gvray zì we lvtø̀ shvla dòng taq ø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùlu shvlvm gvray mòngkà nø Mati dvbùngshà mòngkà 15 tut 21 ciq kèní 28 ciq mòngkà vzv̀ng taq shvlvm wàí. Kanan mè angcè mè dvbánò we. Wervgaq kèní Yesu bóng nø Tiru nvng Sidon rvgaq dvrøt svng yv́lshìá mì ke, wervgaq we vl we Kanan svmaré tiqmè dì ráì nø vkiq sórí, Dawi pvlí pvlaq vkàngpèé, ngà svng dvshá èzv́ngá. Ngà cè mè nø cv́ngí dvrūkéò nø vtv̄ng kèní dvshàe wae. Ínìgø Yesuí ang svng tiqkà gø mvtánò. Iwe ang coqcv́nrì dì ráì we í ang svng røtnò nø, kumè svng bò shvlóò le, pàwá wa nìnø nøngmaq mèpvngpvng ang vkiq mv̄nshìe wa nø shvná ngòe. Yesuí vtà ngò nø Israel rvp kèní vmv̀n yà ngì we vyv̀ngrì kaq wa ngà svng dvzv́r dakngà we íe a lòe. Svmaré wemè ang mv́rdv̀ng ø køt ngǿmshì noq sórí, vkàngpèá ngà svng dèbāngá wae. Wekvt angí vtà ngò nø zv̀mrérì v́mpà lúdv̀ng vgirì svng dvgupma màdu a lòe. Iwe wemèí ínìgø íe, vkàngpèá wedø ínìgø angkàngrì v́m svbwe kèní vjā we v́mpàrì nø vgirìí gø v́m lúnshì we íe a lòe. Wekvt Yesuí vtà ngò nø wemè svng, svmaré mèá, nà kv́mnøt nø tèe, nà èshòng dø nà dvpvt lè íā daq a lòe. Welv̀ngí ni angcè mè bànamì dèni mòngkà taq kv́mnøt te we svmaré tiqmè svng yv́ng lúnshìe. Kumè svng bò shvlonøng vlò nìgø ang nøt mvcv̀m, ang mv́rdv̀ng ø køt ngǿmshì noq sórí, vkàngpèá ngà svng dvbāngà, mvré èzāngà wa røtshìe. Nøngmaq lvpat taq gø ni vrv̀m vgv́m ra we vhǿm ra long dvgvp nøt mvcv̀mlv́m kv́mnøt te we Kanan mè dø vkvt vkvt røtshàì nìnø, vkàngpèí mvré zā we lúnlv́m í daqe. Svmaré mèá, nà kv́mnøt nø tèe, nà èshòng dø nà lvpat laq íā daq a lòe. Welv̀ngí ni angcè mè bànamì wae. Nøngmaq gø Kanan mè svmaré mè døni kv́mnøt taq kv́mnøt te we angcǿ angcèrì rvcv́ngcèrì ílv́m dvpvt gvzá vchvk mvdøng íe. Ni vrv̀m cúnshàì we rvtø̀ taq vhǿmshì ra we bànchvt shvngbe svng tø̄nzán nøt gvray kaq røtshàì nø, shvngbe kaq svng jol lúnlv́m nònggùn kùngà nø gvrayí zí daq we svng vlǿmshìlv́m wàí. Mòngkà ètāshìnøng we pèmè vnv̄m chv̄ngmaq shvngbeí gvray mòngzøl long nvng mòngkà èshøt vtoshì lè lunnøng shvngbe svng oqà.